Om Jin e, mada maiku ke ka ne'e raho ma dua angka ku di ita ke, aina nggahi mu mbei wali ma upa angka ni, langsung lao lamar ba mada la Dian ma janda ka. Ngaha ma caru-caru wa'a ba mada ita ke, Om Jin ganteng kabulkan. Mada ma wi'i lalo di tandom oha di ngaham ke, Om Jin e. Alai, wa'ur mpoi ngahap Om Jin. Multivibes.com. Terima kasih, Om Jin. Dae, caru ja eda mada ndawi ita mi re. Ai ja mbei seta ro Jin ncau si, Dae. Mbei-mbei jaku mada ake, mada ke anamu, Dae. Na kaso si eda ba mada ngaha ba Jin mi ra ndawi ita re, Dae. Kone ntau na sisa. Hama, tios kaca ke. Coum ngahana? Oh, onuk aka sidin, Dae. Oh, tan acowa. Te da loa ko maru ka mae. Alae. Dae, bau bola kaimu? Ira Hama, kancere jar pahu ku nahu re. Sama labo topa pula ba dou di iuk nahu ke. Kombi mpefom ita rau re, Dae. Aina fitnah dou. Alai. Ai ja ngango, Dae, ai mbana e. Alai, la Hama. Eh, Hama. Bau ncau si, Dae? Nggomi. Dae, ti badek mada, Dae, kombi mpefok re. Oh, datu.